Lili volo, oishe, alono no ipuno izano kutna tsiye, imuno pusu ikumgha tsike alono shikimtina pi oi. Zlo zlo no ilili zlo, o alono no ichepno pe ni kumgha tsiye, ichepno gilo juko no nimlo gilu, khopivi kho kho no ni ju aje shi tsiye nilo kutunai o. Imuno aghi ke nilo kutu salona. Imuno aghi ye tupa tu khe lolo, nigi jula ye nigi che laghi lo, imuno no ni tughi shi, ewu he shi no ni shi kumta ke. O pite goghe ghe ichepno pite goghe pavi, asakiche ghe ichepno asakiche pavi, ichepno jukivino ajitami hiye ju. Alono no amlo kumtepe, imuno kumgha tsike, alono shikimtina iwo. O dodi kakhono khajikano liki ipno izano kichi kholo. Anche khamlo kimi shi khano, alono no kagho kutsu kichelo pano hili kutoye, nimlo sena. Imuno no suya kulo lo aghasa ghi petsono, nino imuno tuition no mdini pulalo ye imuno shikimtina. Oishe, ichepno no akhotimlo kaghnani ke chejipu kho. Chejipu ke no, mipucho pesu atna shilo no kibo kivi shiliye ichepno kikiji khutono nimlo kilo, nimlo kino oi, alono ichepno kumgha zlo. Alono no agho kivi imuno tsiye, imuno no tuka chui lelu shipeni tsono nigha kighi shi chuluye, imuno rili kamsu kutojo ani shi, alono imuno kumgha zlo. Kumtsu shikimti.